ถ้าเฮาอายุหลายขึ้นแล้ว คนเฮามันก็ต้องมีเงินเก็บ สิไปรอใช้นำลูกมันบ่ได้เด้พี่น้อง เขาก็ต้องสร้างฐานะและครอบครัวของเขา คือเฮาเฮ็ดมาตั้งแต่ก่อนนั่นล่ะ มิฉะนั้นเฮาต้องเฮ็ดต้องเก็บ บ่แม่นว่าเฮาเฮ็ดแล้วเฮาสิให้ลูกหมด ถ้ามันเหลือมาเฮาก็ต้องเก็บไว้ เพราะว่าเฮาส่งเขาขึ้นฝั่งเรียบร้อยแล้ว ถามว่าลูกซุคนนั้นคิดนำพ่อแม่บ่ เขาก็คิดคือกัน แต่ว่าเขาก็ต้องหาต้องใช้ ในครอบครัวของเขา ถามว่าเขาฮักเฮาบ่ เขาก็ฮักเฮา แต่ภาระหน้าที่ของเขาก็มีคือกัน มันก็เป็นคือเฮาที่ผ่านๆมานั่นล่ะพี่น้อง ช่วงที่เฮาเป็นสาวเฮาก็หาให้พ่อให้แม่ ถ้าแต่งงานไปแล้วเฮาก็หาใส่ครอบครัวเจ้าของ ส่วนของพ่อแม่ถ้ามีเหลือเฮาก็ได้ให้ ถ้าบ่มีเหลือเฮาก็บ่ได้ให้ มันก็เป็นไปตามวัฏจักรของชีวิต บ่แม่นว่าเขาสิมาดูแลพ่อแม่ตลอดไป เพราะว่าภาระหน้าที่ของเขาก็มีคือกัน ถามว่าเขาให้ได้ให้บ่เงินนั่น ลูกเต้าไผ เขาสิบ่ฮักพ่อฮักแม่ เขาก็ได้ให้อยู่พี่น้อง เว้าเรื่องว่าเขาได้ให้บ่ เขาก็ได้ให้พอได้อยู่ได้กิน แต่ว่าความรักของพ่อกับแม่มันก็เป็นห่วงลูกเป็นห่วงเต้า แม่นลูกว่าสิเฒ่าปานใด แม่นลูกสิหาเงินได้หลายปานใด เฮาก็ยังเป็นห่วง เป็นห่วงลูกเป็นห่วงเต้าอยู่คือเก่า ถามว่าเขาให้บ่ เขาก็ให้ใช้อยู่ แต่เฮาก็ย้านลูกเฮานั่นบ่พออยู่พอกิน ส่วนที่ให้ก็คือให้ นั่นล่ะ ข้อยก็เลยบอกว่า ถ้าเฮามีอายุหลายขึ้นมาแล้ว เฮาต้องเก็บ เฮาต้องเมี้ยนของเจ้าของเอง มันสิบ่ได้เป็นภาระของลูกของเต้าจั่งซี้นั่นนะ ข้อยว่านั่น ผู้ลางคนเด็กน้อย มัน ก็หาพอได้อยู่ได้กินในครอบครัวของเขา เพราะว่าภาระของเขาก็มีหลายคือกัน ถ้าผู้เป็นพ่อเป็นแม่ ถ้าเอาแต่นำลูก ลูกเขากำลังสิสร้างฐานะ สร้างครอบครัว ก็คือจั่งเฮาตั้งแต่ก่อนๆ มานั่นล่ะ แต่งงานแล้วก็บ่ได้หาให้พ่อให้แม่ใช้ ที่ข้อยเว้ามาทั้งหมดทั้งมวลนี่ หมู่เจ้าก็ลองเอาไปคิดเบิ่งเด้อ ว่ามันแม่นความข้อยเว้าบ่ ข้อยก็ฝาก ข้อยก็เว้าให้คิดเนาะ ร้อยเทิงร้อยล่ะพี่น้อง ข้อยก็เห็นมันเป็นแบบนี้หมด ทุกคนนั่นล่ะ เพราะว่าเขาก็ฮักครอบครัวของเขา เขาก็มีภาระ มีลูก มีเต้า ที่สิต้องใช้จ่าย อันนี้คือมาเว้าสู่กันฟัง ที่ข้อยเว้ามานี่ ข้อยสังเกตเบิ่งดอกว่า แต่ว่าข้อยก็บ่ทันได้พ้อดอก เพราะว่าลูกข้อยบ่ทันได้แต่งงานจักคน ข้อยก็เลยเอามาเว้าให้คิดเบิ่งนั่นนะ สิเป็นจั่งใดหรือว่าจั่งใด เฮาก็อยากให้ลูกเฮามีอนาคตที่ดีๆ